Aluukkut, TikTokikkut aamma aallakaatitsilaarlunga. Piarilaarluguna. Aat, ataatsikkoorunarput. Torrak. Aluukkut, tikilluaritsi, qangaamita liverama. Aamma sammisassani amerlasuunik peqarunaraluarpugut, kisianni siullermik, unnummut aallakaatitsivikka arlaqarput, uanga Facebookinni, qummut imatut mobiili saatillugu, Naleqqap Facebookiani, sanimut saatillugu, YouTubeikkut malinnaaniaruit arlaat, TikTokikkut aamma arlaat atorlugu malinnaasinnaavusi. Tassa periarfissat amerlasuut atorniarsaravakka. Kisianni suli aaqqinngilara una TikTokimi kommentarit takusinnaanngilaat Facebookimiittut, aamma YouTubemiittut. YouTubemi Facebookimilu kommentarit, TikTokimi suli takutissinnaanngilakka. Ajoraluartumik. Kisianni tassa ullut arlaanni imaassinnaavoq tassa makkua systemi atortakkakka piareerumaartut tamakkua takutissinnaanngorlugit. Kisianni TikTokikkut qummut sanimulluunniit saatillugu pisinnaavarsi mobiili. Suna assigiinngissutigiva? TikTokimi malinnaasuuguit una ataatungaa kommentarinik nuisiffigisarnissaa naatsorsuutigaara, kisianni aamma nalulaarpara tassa taanna iluatsissimanerlugu imaassinnaavoq kommentaritaqanngitsoq. Sanimut saatillugu nunatta assinga issiavik aamma takusinnaavarsi allamik annerusumik soqanngilaq. Imaluunniit imaasiniaruma talimma ilamernga takusinnaassavasi. Facebookimi aammalu YouTubemi assigiinngissutaa tassaaneruvoq, kommentarit annerusumik takutinneqarsinnaapput, ersarinnerusinnaapput sanimut saatillugu, imaluunniit qarasaasiamiikkuit, fjernsynimiikkuilluunniit, uaniissavara sanimut saatillugu, imaluunniit fjernsynikkut, taavalu qummut sammitikkukku aajukua mikinerit. Taamaammat, taamatut immaqa oqaaseqalaareerlunga tikilluaritsi, qangarujorujorujussuarli liverpunga. Immaqa ilaasa apeqqutigisaqarnikuusaa tassa soorunami aatsaat massakkut liveqqilerpoq, tassa piareersaanikuugatta. Siullermik Folketingimi qinersititsinikuuvugut, tassani kissaatigisimavara qineqqusaartugut taakkuussasut nuisanerulaarnerit. Taamaammallu uanga aallakaatitseqattaarsimanngilanga. Kingumut qiviarlugu immaqa iluaqutaanerusimassagaluarpoq aamma liveqattaalaarsimasuuguma nassuiarlugillu susoqarnersoq kisianni pisorpassuarnik ulikkaarami. Taava taassuma kinguninngua aamma tassa Folketingimi isumaqatigiinniarnerit ingerlasut nalugunanngilasi tamassi suli ingerlapput uanga peqataanikuuvunga ataatsimiinnermut siullermut massakkut tassa Qarsup ingerlatarivai Danmarkimi. Taavalu piareersarnikuulluta Inatsisartut ataatsimiinnissaannut. Suna piareersagassaagami? Ja, peqalaarpoq piareersagassanik, tassami oqaluuserisassat amerlalaarput, taavalu aamma oqaatiginikuusara aamma siusinnerusukkut tassaavoq ukiaq 2025 naammassinngitsoornikuugami ataatsimiinneq, tassani aamma oqaluuserisassanik kinguartitsisaqattaartoqarnikuulluni, Naalakkersuisut suliarinngitsooqattaarnikuupput, ataatsimiititaliami kinguarsaasoqaqattaarnikuusoq assersuutigalugu nalunaaquttamut tunngatillugu, taanna ataasiaannarnata aamma takunikuuarput kinguarsarneqartoq suli kinguarsarneqarluni. Massakkut taava Inatsisartut ataatsimiinnerat aallartippoq. Taamaammat tikilluaritsi siullertut uani systemini takusinnaavara mikrofonia ajunngitsoq. Ingerlarpasippoq. Ilissi nipaa qanoq itsippisiuk, assitaa qanoq itsippisiuk. Unnummut apeqqutigisakka aallaaveqarput, skærmi ataasiinnaq atorakku. Nalinginnaasumik marluutittarakku, TikTokilu, Facebookilu, YouTubekkullu aallakaatitsinerit avissaartilaarlugit takusinnaaniarlugit. Ajorinngikkussiuk, aana taava Vittu allaarpoq pitsaaqaat, qujanarujussuaq. Taava apeqqutigerusutaraalla. Una tununniittoq tamaat qarasaasiakkut allanngorsinnaavara. Tassa nunani kiattuniittuusaarlunga ilaalu ilanngullugit. Imaluunniit qarasaasiaq nuisinnerusinnaavara, skærmitaa arlaatigulluunniit. Ilissi suna iluarisarpisiuk? Tusarnaarujoortarpisinga imaluunniit assitaa pingaartittarpisiuk? Taanna nalulaarakku taanna. Joqqu, aluu. Aluu Piili, Jaaku Ilulissat, Jaaku ilassivoq. Ilassisorpassuit, qulaaniit. Takulaarlu Paamiuniit, Tuppiarsi ilaavoq, Tuppiarsi, Juunalu aamma ilaavoq, aluu. Jaa, Piilaangi Ilulissaniit, kiisalu Fari, aluu, aluu. Hans Kielsen Narsamiit, Suulullu aamma Ilulissaniit tamassi tikilluaritsi. H.P. Petersen, H.P. Tobiassen utoqqatserpunga Hjørringimiit. Helene Sofia Sandgreen, aluu Nuummiit. Aluunnguaq, aluunnguaq. Ila sineriammi maqaasineqarsimanera arlallit oqariartuutigivaat. Taavalu naluara immaqa una apeqqutigeqqaarukku, apeqqutigilaarpara uanga liveraangama tunuliaqutaa qanoq iginerissi allanngortissaneriga. Kisianni qassit raatiukkut malinnaasaraluarpat, immaqa malinnaarusuttaraluarpat Inatsisartut ataatsimiinnerannut. Taanna apeqqutigilaarusuppara. Sooq, tassa arlallit massakkut aqqusaakkakka inuit eqqartortaramik politikkimik malinnaarusuttorujuullutik, kisianni raatiukkut malinnaaffissaannginnami. Taamaammat periarfissatut tassa internettikkut imaluunniit KNR fjernsyniatigut. Ilaatigullu aamma naliliisartut tusarnaarlugit immaqa arlaatigut pisoqartarsimasinnaavoq. Sukkut malinnaarusunnerusarpisi? Immaqa malinnaarusuttarpisi Inatsisartut ataatsimiinnerannut? Imaluunniit uanga, qanoq oqassaanga, imaluunniit liveraangama naammagisarpisiuk? Karlina Marmarimiit, Kystens Perle, yes, torrak. Malinnaasut sineriak tamakkiingajalugu inissisimarpasippugut, Tunumiit, Avannaaniit, Kitaaniit, Kujataaniillu, Rumamiit, Kuka, aluunnguaq Kaali, Karen Banke Danmarkimiit aamma aana, Qangami, ilumut, ataja. Assigiimmippoq Nipi Assillu torrattaqaaq, massa Kristiallattoq. Tassa TikTokikkut takusinnaavara sukkanerulaamik apuuttoq, taavalu ukua Facebookikkut arriinnerulaamik apuullutik. Taamaammat qujanarsuaq tassani aamma ilimatitsigassi. Kisianni aana Suulu aamma allappoq: Ullumi raatiukkut malinnaaniarlunga kanalissarsioraluarpunga. Eqqaalillarlugulu malinnaasinnaananga raatiukkut. Ja, tassa taanna. Taamaassaammat naalliunnalerami taanna. Aluu, maqaasina kipillunga. Lars Elias torrak. Uanga Facebookikkut malinnaavigisarpakkit. Tunuliaqutit ajunngilaq. Torrak, qujanarsuaq Fari. Tassa, aana Kuno immaqa nassiussilaaruma. Nassiussigumalu nalliunnartoq TikTokikkut ilaasinnaannginnami. Kuno una qaaqquniaraluarlugu peqataanissaa. Ajunngilaq, una unnummut kisima aallakaatitsilaariarlunga, taava ilakka peqatigalugit aallakaatitsilaarumaarpugut, puigorigaanni taanna skærmi marluusariaqaramik qaaqqusaqarniaruma peqataatillugu TikTokikkullu ugguunalu. Uanga taanna piareersimaffinngitsorakku utoqqatsissutigilaassavara. Kisianni nuanneqaaq taamatut malinnaallusi immaqa aamma politikki imaannaanngilaartorujuugami killiffik. Taamaammat naatsumik imaqarniliulaassaguma ullumikkut qanoq pisimasoqarneranik, taamaasiulaassanga ajunngikkussiuk. Eqqaamallugu uanga naliliinera. Naalakkersuisooqatigiit qularinngivippara allatut immaqa nalilerusussagaat. Kisianni soorunami unneqqarinniarsarisartugassaavunga qanoq nassuiaagaangama. Kisianni torinngilaartorujummik ullumikkut killiffeqarpugut. Tassa isornartorsiuinerunngilaq siulittaasoqarfimmik. Kisianni nalinginnaasumik Inatsisartut siulittaasuat qinerneqartarpoq ukiakkut taava ukiut ataaseq issiasarluni. Naalakkersuisooqatigiit anisitaagaangata soorunami ileqqorisarpaat, taava naalakkersuisooqatigiit soorlu Inatsisartut siulittaasuutitaarsimappata arlaat anisitaasut, taava nikisissinnaasarput, tassa amerlanerussutillu kissaatigilertaramikku nikisitsisoqarnissaa. Kisianni massakkut taamaattorinnginnami suli suleqataagamik, qanoq taassanerpara, taamaammat Inatsisartut siulittaasunik qinersivugut. Tassanilu attaviittoq, aatsaat tusarpara attaviittumik ikkussisoqartoq Inatsisartut siulittaasuusut. Uanga oqaasertalernianngilara, issiavik kissalaartut maliinnarlugit, pissaanermikkusunnerat ilaalu ilanngullugit. Tamakkua allaqattaartut takuakka. Paasisinnaavakka, kisianni aamma eqqumiigisorujullugu nammineq qanorlu attaviittumik ikkussisoqarnersoq Inatsisartut siulittaasuusut oqaannassaanga tassa ullumikkut pissutsit nalinginnaasut aqqusaarpasinngilagut politikkimi. Naalakkersuisooqatigiit attaviittut ilaginagit 21-apput. Sumut pisariaqartippaat. Takuleriallarakku naalakkersuisut siulittaasuat apersorniarluni oqaatigigaat tassa imaannaanngitsorujussuit piffissaagumigoor sivisoorujussuarmik immaqa aatsaat taamatut takusaqalerpugut. Nunarput soorlulusooq tiguarneqangajavilluni kisiartaallutik naalakkersuisooqatigiit akiuisut taamatut peraaq. Eqqarsarlugalu asaa takorluuisinnaannginnerup immaqaluunniit uivernerup imaluunniit qanortoq aqutsisinnaannginnerup immaqa ersiutaa ullumikkut takuarput Inatsisartut siulittaasuanut qinersitsipput issiasussaareertut oktoberip tungaanut. Kingorna Inatsisartut siulittaasuata tulliani qinersileraluarpugut. Aamma suli ivertinneqanngitsoq ikkunniarsarineqaraluarpoq Inuit Ataqatigiinniit. Ila qanoruna oqaasertalissanerlugu ujartoraluarlunga kisianni taava taaginnarikka qanoq pisoqarnersoq, uanga tukattutut isigivara. Taamaammat taanna aqutsisinnaannginneq ullumikkut assut takuarput. Inatsisartuuppata, naalakkersuisuuppata, taanna una suleqatigiinnerat eqqartoriga. Taava kingorna naalakkersuisunut ikkussisoqarpoq. Ullumikkullu aamma tassa killiffigisarput oqaasertalerneqarpoq. Imatut immaqa nassuiarusunneruara. Siorna assut tatisimaneqartuunngooq, tiguagaalerpuunngooq, suna tamaat ajorpoq, USA ajortuinnaavoq, ilaalu ilanngullugit. Taamaammat Naleraq namminiilivikkusummat, naalagaaffinngorusummat, suleqatigiumaneqanngilaq, anisitaavugut isumaqatiginninniarnernit, uagut aninngilagut, anisitaavugut, taavalu oqalulerlutik uagut suleqatissaanngitsugut. Ataasinnguamilluunniit naaperiaassuteqarnikuunatik. Taamaalaarluni, okay. Ajunngilaq. Kisianni taamani peqqissutsimik naalakkersuisoq ikkunneqarpoq Demokraatineersoq. Taavalu partiiqataa ataatsimiititaliami nakkutilliisuusussami ikkunneqarluni siulittaasutut. Massakkumut naalakkersuisoq qaloriliorpa. Ingerlalluarpa peqqissut peqqinnissaqarfimmut ingerlatai naamerluinnaq. Nakkutigineqarsimava taava? Naamik. Peqqinnarpa taava partiiqataanik siulittaasoqassalluni ataatsimiititaliami nakkutiginnittussaasumi uanga isumanni naamerluinnaq. Inerteqqutaava? Naamik. Kisianni torrattuliaava? Naamik. Ullumikkut taanna ilalerneqaqqippoq. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami Inuit Ataqatigiit tassa taanna naalakkersuisoqarfik tigummilerpaat. Partiiata siulittaasuata tassunga inissiffigivaat. Inuit Ataqatigiillu aamma ataatsimiititaliami tassani siulittaasuulerlutik. Partiiqataata siulittaasuni nakkutiginiaraa naatsorsuutissatut uanga taanna isigivallaanngilara. Taamaammat aamma oqaasertalerpara taamani. Ullumi ataatsimiititaliami tassani ivertinneqarmat, innersuunneqarmat naalakkersuisooqataanit, tassa nammineq aalajangigassaraat, kisianni uanga torersutut tutsuiginartutullu isiginngivippara. Sualummik kingumut qiviaraanni ukiut kingulleq qanoq ingerlatsisoqarsimaneranik tassani ataatsimiititaliami. Nakkutiginnittoqarnikuunngilaq nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamiit naalakkersuisumut. Ilisimatitsineq ajuugissorluni kisermaassisutullusooq ingerlatsisoqarnera illersortuaannarneqarnikuuvoq isornartorsiorneqartarlunilu. Tassa imaappoq tunngaviatigut naalakkersuisooqatut immaqa taava taagaanni ataatsimiititaliami Inatsisartut ilaasortat ingerlasimavoq naalakkersuisoq saniatigut allamorujussuaq. Taamaammat massakkut partiiqataa nakkutiginagu imaluunniit naluara nakkutiginiarnera, qanorlu nakkutiginiarnera naluuissorpara. Inissinnera taanna massakkut marlunnik ataatsimiititaliani taamatut inissittoqarpoq. Ukiup ataatsip sinnerlugu utaqqivugut suniarnersut. Suli oqariartuutinngilaat naalakkersuisooqatigiit suna anguniarnerlugu suleqatigiinnermikkut. Kisianni paasivarput inersuarmiunngitsoq. Kisianni tusagassiorfinnut nalunaarutaanni suli uiveqqasut. Suli USA nalugamikku susoqarniarnersoq, tassalu Inatsisartut ataatsimiinnerat unitsinneqarpoq. Uiverlutik aamma taamatut sulisinnaanatik oqariartuuteqarlutik taannaqqissaaq atoqquneqaqqippoq. Kisiannili akerlianik inersuarmi ullumi nunanut allanut naalakkersuisoq oqariartuutigalugu naamerluinnarooq, Danmarki Europaluunngooq kisiat suleqatiginianngilaat, aammagooq USA suleqatigineqarniarpoq, ilagilluarpagunngooq, illersorteraavut, ukiorpassuarni aamma suleqatiginikuuagut, ukiorpassuit tullii suleqatigisussaallugit. Ila imminnut apuaattorujorujummik naalakkersuisut siulittaasuat nunanut allanut naalakkersuisoq oqariartuuteqarpoq ulloq taannarluinnaq. Taamaammat takusinnaasarput uaniippoq, qineqqusaarutit alaarusungaaramikkit, suli USA atorniarneqarpoq utoqqatsissutitut, imaassinnaavoq taamatut misigisut, kisianni suli innuttaasut qiviarneqarumanngillat. Suna tamaat akitsoriartortoq iliuuseqarfigiumaneqanngilaq. Malugisaralu ullumi tamatigullu illuatungiliuttut pisuutinniarnerarlutik tassungaqqissaaq. Taamaammat ullumikkut una Inatsisartuni ataatsimiinneq aallartinnera takusinnaavarput sumut ingerlaniarnersoq naalakkersuisooqatigiinniit. Naluaat suniarnerlutik kisianni illuatungiliuttut pisuupput. Sunaluunniit oqaluuserileraluarutsigu. Isornartorsiorneqarunik suleqatissaanngitsut, isornartorsiuisut. Kukkunerat tikkuartorneqarpat aaqqinnagu tikkuartuinnartutut taaneqarlutik. Ila isornartorsiorneqarneq nalungaaramikku nikerianngitsoortarlutik taamatut. Taava Emil Jessen allalaarpoq una takunngitsoorluarakkit allatut utoqqatserujussuarpunga, tassa Qarsoq nunanut allanut ataatsimiititaliamut inissinnerani pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Aamma immaqa naluara malugisimanerissi qallunaat uivingaatsiarnikuupput. Qarsoq Høegh-Dam Folketingimi qinigaanerani. Qanorulillunigooq akuerineqarsinnaagami Naleqqameersoq Folketingimi pulatillugu nunanut allanut taakkua sillimaniarnermullu taama taasugukku ataatsimiititaliani pulatissallugu Danmarkimut akeraasut, akerliusut ilaalu ilanngullugit. Taamaammat eqqumiilaartorujuuvoq ilaa malinnaaffigalugit maani nunatsinni tusagassiortut immaqa apeqqusiinngittarnerat. Mikrofonimik immaqa paarinnikkusuttarnerat paasisinnaagaluarlugu. Sooq tassunga killiffeqartarnersugut immaqa aperineq ajortoq. Siullermik taalaassavara. Ullumi ataatsimiinnermi ersarissumik aamma taaneqarpoq. Partiit tamaavimmik qineqqusaarnerup nalaani siornali Inatsisartunut oqaatigivaat USA-mi præsidenti tatigisinnaanagu. Taamaattorli Naleqqami tikkuartuineq assut pisimavoq. Uunga taakkulerisugut. Kingorna paasivarput naamik, uagut pisuulluta USA-p præsidentiat taamaasiunngilaq. Nunatsinni arlaalluunniit qinikkat tunngaviatigut pisuunngillat. Kisianni paasissutissanik pinikuusimavoq Trumpi. Siullermik 2018-imi Demokraatit Siumullu Atassullu nunarput tunigamikku Danmarkip peqataatilerlugu mittarfissuarnut pilersaarummi. Taamani savalimmiormioq siulittaasuusoq ataatsimiititaliami taangajappara siulersuisuunerni Kalaallit Airportsimi USA-liarsimammat Pentagonimi. Taamanili oqaluttuarisimavaa pisiassaavoq nunarput taamatut nipeqarpasippoq. Uanga oqarpunga taamatut misigalunga oqarsimanera, naluara qanoq oqarsimanersoq. Kisianni kinguninngua Lars Løkke oqariartuutigivaa Danmarkip unitsissimagaa Kinamiut nunatsinni piginnittuulerniaraluarnerat mittarfinnut tunngatillugu. Tassa pisiassatut saqqummiulluta tanngassimaarutigalugu Amerikkamiunut oqaatigisimagaa. Taamaammat 19-imi Trumpip nunarput pisiareriaraluarpaa, sooq? Oqaatigigamikku danskiniit nunarput pisiassaasoq. Nå. Taava tunngaviat ataaseq paasivarput. Tullia. Aamma paasisarput qujanartumik maani nunatsinni naalakkersuisunikkut paasinngilagut tamakku matoqqassutigigamikkit nassuiarusunnginnamikkit kisianni Danmarkimiit. Tullia paasititaat tassaavoq taassuma kingorna aamma nunanut allanut naalakkersuisoq naalakkersuisuusimasoq Vivian Motzfeldt oqarsimagami Amerikamiut danskillu uani suleqataanianngippata Kinamukassaagut taakkulu aningaasaliiumassapput. Taanna siorasaarinertut USA-miit tiguneqarsimavoq. Kingornalu aamma naalakkersuisuusimasoq Naaja Nathanielsen aamma taamatoqqissaaq oqarsimalluni. Taamaammat oqariartuutit pingasut tusaaneqarsimasut USA-miit tassaapput naalakkersuisuni marluk danskillu statsministerianit nunarput pisiassaavoq. Taava isumaqarpa uagut iluarinngipput nunarput pisiariumagaa? Naamerluinnaq. Tatineqartutut misigivunga? Naamerluinnaq. Soqutiginngilara inuttaa. Uagutsinnut præsidentiunngilaq. Tiguaaniarluni siorasaariva? Naa, pigerusulluta oqaatigalugu. Assut nunarput erlinnartutut isigalugu. Isumaqatigivara suu erlinnartuuvoq. Kisianni taakkununnga uanga tunniunniarpara? Naamerluinnaq. Uagut nunarput aamma pigerusukkipput. Uagut nunatsinni najugaqartuusugut kalaallit. Pigerusukkipput nunarput. Allanut danskinit tiguniarsarinerinngilaq allanut tunniunniarlugu. Taamaammat aamma pissanganalaarsimavoq taava sooruna tamaanga killiffeqartoq. Sooruna suli naalakkersuisooqatigiit utoqqatsissutigigaat USA. Naluara. Kisianni tassa ullumikkut ataatsimiinneq tassunga killiffeqarpoq. Suli oqarlutik USA ajortuusoq kingornalu, naa, siullermik USA ajunngitsuusoq suleqatissaralugu, tassa Inuit Ataqatigiit siulittaasuat, nunanut allanut naalakkersuisuusoq, taama oqaatigalugu inersuarmi. Kingornalu naalakkersuisut siulittaasuat naamik tatineqarpugut, imaannaanngitsorujummik killiffeqarpugut. Immaqa annaassiniartutut, annaassisunnguatut naluara nipeqarusunnersoq, aaqqissavara suna tamaat. Nammineq ajortuliatik killiffigisarput eqqartoraat. Sunali eqqartorneqanngilaq ullumikkut? Suna suli eqqartorneqarumanngilaq qinersinerup kingornali? Qanoq pisiassat akikillinissaannut suleqataarusunnersut naalakkersuisooqatigiit? Uagut tikkuusseqattaarpugut. Massakkut suliffeqarfissuagut GE-mut ilaasortaallutik namminersorujoorlutik sulerujoortarput. Ila tunngavilersuutit amerlasuut tusareerpagut kiffartuussinermi isumaqatigiissutinit sooq unitsiniannginnerat naalakkersuisooqatigiit. Naak qangalili nalunngikkigut qulimiguullit nunatsinnut tulluanngitsut. Aamma politikkikkut qaffanneqarnikuuvoq orsussap akia. Sooq oorissaaleqigamik? Taamaammat massakkut takutitaat naalakkersuisooqatigiit tassaavoq Danmarkimut qinnuuloorusupput, taamaammat Danmark qinerpaat, EU qinerpaat, qallunaat nuannaarput, Europamiut nuannaarput, imaallaat nunasiaatertik paariinnassavaat, oorinik aallerfissatut isigalugu aatsitassarsiornermik oqaatigalugu. Qularnanngitsumillu naalakkersuisooqatigiit tassa taanna maluginiagaat, oorinik pisinnaavugut, taava akiligassarpassuit sananikuusagut, akissaqartinngisagut, akissaqartilaassavagut. Akeqanngitsumik aasiit sinneranut innuttaasunut tuttussaanngitsunik aningaasanik piniarsarerusullutik. Massakkut napparsimmaveqarfik isumaqatigiissut pinikuugaat tassa Danmarkimi aningaasartuuteqassanngitsugut tunngaviatigut immaqa taamatut nalililaarukku, isumaqatigiissutaanikuuvoq. Ajorivara taanna. Naa, 2019-imi aammalu 22-mi Naleraq qineqqusaarmat oqaatigalugu danskisut innuttaasuuteqartinneqarpugut, sooq Danmarkimukaraangatta akilertassavarput, taava peqqissarnermut suliaritinnerit. Qallunaat ullut tamaasa nunatsinnut nuussortarput, suliartukaasarput, uagut akilikkatsinnik suliffeqartinneqarput, akeqanngitsumillu napparsiuliarsinnaallutik. Sooruna taava maanngaanniit Danmarkiliaraangat uagut akilertussaasarigut? Taanna qaatuaqiffigivaat kiisami Danmarkimi. Kiap iluatsinneraa soqutigivallaanngilaq, taannartaa iluatsippoq. Kisianni pitsaanerulerpa akiligassat takanna akilerneqaraluarmata? Sineriammut sunniuteqarpa? Illoqarfissinni napparsimmavimmi ammasarnera sivitsorpa? Ooritai landskarsimut utertinneqarpata, imaluunniit napparsimmaveqarfimmut allatut tutsinneqarpata, pitsanngussava ilissinnut? Naa. Naamerluinnaq. Sooq taama unneqqarisartigisumik taasinnaavara? Massakkumut aaqqiivigineqarnikuunnginnami tunngaviatigut ajornartorsiutigisarput, qallunaaginnangajassuarnik nunatsinni sulisoqartaratta, uagut nammineq aporfilersornikuugatsigu nunani allaniit tikisitsisarnissaq. Aporfiit ilaat piiarneqarnikuupput, kisianni ajornerpaaq tassa naalakkersuinikkut avammut qiviarsinnaannginneq, danskinut piluttoqattaarneq suli atugarigamikku. Tassami qiviarussiuk massakkut suli danskisut journalsprogimik taaneqartartut atorniarsarivaat tuluttuunngitsoq. Tassa imaappoq nakorsat tikisitsiniarutta qallunaatut ilinniaqqaarlutik. Nunatsinnimi amerlanerit qallunaatut paasisarput tuluttuunngitsoq. Nutserisarneq kalaallisuumik qallunaamut pikkoriffiginerup tuluttut naluneruarput. Suna pingaarnerutippisiuk innuttaasut nakorsaqarnissaat taavalu aallaqqaammut ilinniartitseqqaarnissaq kalaallisut imaluunniit tuluttut paasiniarsarilaarlugu qanoq paaseqatigiissanersut imaluunniit suli ingerlatiinnassallugu 53 sioqqullugulu oqanngippunga ila ukiorparujussuit ingerlatarput suli iluatsinnikuunngitsut taa tassunga ingerlatiinnassallugu. Taamaammat ullumikkut Inatsisartut ataatsimiinnerat siulleq sooruna maangarujorujussuaq ingerlariasaartunga. Sooruna tikkuartuerpalaartunga naalakkersuisuni. Sooruna naammagittaalliortunga nipeqarnangalu soorlu aaqqiissutissaartunga. Pingaarami nassuiassallugu massakkut aallartippugut upernaaq ataatsimiinnermi. Suli naalakkersuisooqatigiit aaqqiissutissanik tikkuaanatik issiaviinnik kissalaartunik pissaqattaalaarlutik pinnguarujoortut suli. Taannalu akuersaarneqarsinnaanngilaq inuiattut akiligassarilissagatsigu aaqqissuussineq torersaassineq kingusinnerusukkut. Akisussaassuseqartumimmi nammineq oqariartuuteqarput sulillutik. Kikkulluunniimmi immaqa uivertut misigissapput torrallaallutik arlaatigulluunniit kivitseqataallutik. Kisianni suli takutitsinngillat aaqqissuusseqqinniarnissamut, aalisarnermut inatsimmut, pinngitsaaliissummut toqqalersiutit suli taamaatiinnarusuppaat. Tikkuartorsinnaasakka amerlaqaat qineqqusaarutaanikut allanngorniarlugit. Allaat imersaatigisimasumik taasinnaavara Inatsisartuni qineqqusaarnermi Inuit Ataqatigiit naalakkersuisut siulittaasuusimasoq qineqqusaarpoq allannguiniarluni pissutsinik. Nammineq pilersitaminut. Siumut aamma qineqqusaarpoq allannguiniarluni nammineq pilersissimasaat pissutsinut. Uagut qineqqusaarpugut allannguiniarluta kisianni uagut pilersaaruteqarluta suut allanngussanerlugit qanorlu. Demokraatit aamma qineqqusaarput allannguiniarlutik, aana killiffik. Tassa malunnarpoq ulloq ataasiinnaq. Soorunami imaassanngitsoq suna tamarmi ajorpoq. Kisianni massakkununa takutinniariga ukioq ataaseq sinnerlugu Naleqqamiit isornartorsiorpallaarnagit periarfissinnikuugatsigit naalakkersuisooqatigiit takutitsinissaannut, sulinissaannut. Tamaanga killeqarpoq uagut sarfarsiataartitsinerput naalakkersuisooqatigiinnik. Politikkikkut sulineq aamma tassaniippoq. Nalinginnaasut ullut unnerujut periarfissilaartassallugit naalakkersuisut sulinissaannut, takutitsinissaannut, ukioq ataaseq sinnerlugu misilipparput. Ukioq ataatsip iluani suna takuarput? Ulloq ataaseq atorpaat Trump eqqartorniarlugu nunatta inissisimanera, Naleqqamiit eqqartorparput ulluinnarsiutit akitsoriartuinnartut, ineqarneq akitsoriartuinnartoq, imeq, innaallagiaq, orsussaq, pisiassat, tamarmik naalakkersuisut politikkikkut pilianik akitsoriartortut pisariaqanngitsumik. Uagut tikkuartorneqarluta. Killuussisutut, USA-mut atarusuttutut, ilarpassuilu naak nammineq nassuerutigaat tusatsiakkaannaat aallaavigalugit. Naak tigussaasunik tikkuaasinnaanatik. Misigissutsit atoqqinniarsarigaat qineqqusaarnermi siorna immaqa ilaasa nuannersisiinnarlugu uerisut. Uulloqarlut sooq uagut tikkuartoqattaarpisigut ilissi naalakkersuisuutitaqartusi. Taamaammat killiffik nuannersorujuuvoq massakkut uaguulluni. Imatut paasillugu. Kisiartaajunnaarpugut illuatungiliuttuusut. Aap, quliinnaavugut katilluta. Kisianni takusinnaavugut sumi avissaarfeqarnersut Siumukkut naalakkersuisooqatigiillu. Aamma nalunngilarput allaanerujulluta Siumumiit uagut Naleqqami. Kisianni una pineruara massakkut nakkutilliineq assigiinngitsunik marlunnik partiinit imminnut attuumassuteqanngitsumik assigiiffeqarpallaanngitsunit tusassavarsi qanoq misiginersugut naalakkersuisooqatigiit ingerlanersut. Uanga taanna peqqinnartutut isigaara. Tassami massakkumut uagut qaaqqusaanikuunngilagut annerusumik KNR-imut illuatungiliuttutut nakkutilliisutut. Tusarumanikuunngivippaat suut piviusuuppat, suut piviusuunngillat uagut eqqartorneqarnitsinni. Illuatungiliuttunut naalakkersuisuniit naalakkersuisooqatigiinniillu. Ulloq siulleq partiit marluk illuatungiliuttunngormata tamarmik KNR-imut qaaqqusaapput. Ajunngilaq. Tassami uagut tassarinngilagut kikkut apersussanerannik tusagassiortut, nuannariinnarparput tassunga killiffigineq. Kisianni massakkut piviusut tulleriiaataqattaalissaagut ulluni tulliuttuni. Kinguarsarneqarnikut ukiarli 2025-mi massakkut tulleriiaateqattaalissapput. Qassit massakkut malinnaasut nalunaaqutakasik qilanaarisimagaluarpaat allanngornissaa. Uagut ingerlaannaq tusarparput kinguarsarneqarniartoq. Kinguarsarneqarpoq. Sooq? Soqutigineqannginnami inuit innuttaasut ulluinnarsiutaat. Danmarki qinernikuugamikku qanikkusunneruaat. Uutaasussa iluaalliulaaraluarutta aasaanerani kittarneranut en timemi qaninnerunermut. Tassa tamakku tassa nalunngilagut, tusarnikuuagut. Inersuarmi oqaatigereerpaat qanoq inissisimanerlutik. Kisianni aana tupinnartua. Inuit Ataqatigiit, Siumut Nalerarlu 17-iupput. Partiit taakku pingasut oqariartuutigigaluarpaat massakkut unissaaq aasakkut nalunaaqutaq nikisittarnera Taavalu 4 timimut uteqqissaagut aasakkut ungasissusaa qulakkeerlugu ukiukkullu. Susoqarpa ataatsimiititaliami, malinneqarpa? Naamerluinnaq. Taamaammat torinngilaartorujussuarmik ingerlatsineq suli pisoq takusinnaagunarparsi. Imatullu uanga naliliilaarusuppunga tassa allannguiumanngikkaanni taama taaginnarsiuk. Tikkuartariaqanngilatsigut suleqatissaanngitsutut. Tikkuartuisutut. Oqaannarlutit nassuerniaritsi nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffiit soqutiginngilasi. Kalaallit soqutiginngilasi annerusumik. Danskit nalimmassarfigaasi. Danskit nuannarivasi. Ajunngilaq. Uanga ajortussaatinngilara taava inissisimasoqarpat. Kisianni akerlianik oqaluttoqaannaavikkami. Uagut tikkuartueqqusaanngilagunngooq qanoq iliornerannut. Assersuutigalugu massakkumut ataasiaannarnanga tusarpara. Partiinngooq tamarmik namminiilivikkusupput, aqqutissaruna assigiinngiffigiinnaripput, naamerluinnaq. Namminersornermi inatsit malillugu. Nunat tamalaat inatsisaat malillugit, uagut suligut kisiartaalluta, taanna malugereernikuuarput. Misissugassaanngilaq, suniarnersugut namminiilivinniarnermi. Inatsisini allaqqavoq, aalajangertussaavippugut taamaanniarnerluta, allami naamik. Aalajangerutta namminiilivinniarluta, taava kingorna paasiniassavarput, isumaqatiginninniarnikkut Danmarkimut, nunanut allanut, qanoq inissikkusunnerluta, eqqartuussiveqarneq, bloktilskud, tamakkorpassuit aatsaat taassuma kingorna paasiniarneqartussaapput, qanoq inissikkusunnerigut. Aalajangeqqaartussaavugut namminiilivikkusulluta. Taamaammat partiit allat salluliutigisasuaannarpaat namminiilivikkusuttuusaarnertik. Oqariartuutigalugu assigiinngiffigiinnaripput una aqqutaa. Naamerluinnaq. Partiillu allat taakku naalakkersuisooqatigiinniittut massakkut. Oqariartuutigalugu nunat tamalaat akornanni inatsisit illersortariaqarpagut. Namminiussuseqarnissarput, nammineq aalajangiisinnaassuserput illersorniarparput. Akerlianillu nipangersaallutik uatsinnik oqarlugit ilissi namminiilinniapallaavusi. Ilissi pisuullusi USA maanngarusuppoq. Naamerluinnaq. Taperserpiuk naalagaaffinngornissarput. Nunat tamalaat akornanni inatsit illersorpisigit. Namminersornermi inatsit pisinnaatitaaffii illersorpisigit. Taanna Naleraq tikkuartorneqassanngilaq tamakkuninnga. Taava oqassaasi isumaqataavugut taamaammat, aap, isumaqatigivatsigit. Taamaasiorsinnaanngillat. Danmark qinerpaat ataatsimoorfigaat naalakkersuisooqatigiit namminiilivikkusunnginneq. Taanna oqariartuutiginikuuaat siornali naalakkersuisooqatigiileramik. Ersarissumik taanna taanikuuaat. Taamaammat massakkut killiffigisarput imaanngilaq illuatungiliuttut imatut oqarmata, naalakkersuisooqatigiit imatut oqarmata, naamik, piviusut tassa tassaniipput. Suli nunani allani oqariartuutigisarpaat, Naleraq kisiartaasoq namminiilivikkusuttoq partiini nunatsinni, sooq? Kisiartaamik pilersaarutilik qanoq timitaliisinnaasoq. Ulluinnarsiutisi ajortinngikkaluarlugit, ajornerulersinngikkaluarlugit. Qanorlu qulakkeersinnaavara, namminersornermi inatsimmi allaqqavoq. Taamatut ingerlaarnissaq uagut aalajangigassaripput, qanoq sivisutigisumik bloktilskuddeqassanersugut ilaalu ilanngullugit. Utoqqatserpunga, aammalumi imigassannik nassannginnama. Kisianni unnummut taamatut nassuiaqqaalaarniarlunga eqqarsaatigisimavara, nalunnginniassagassiuk ulluni tulliuttuni pisussat, ukioq kingulleq takusimasasi, immaqa sakkortuallaanngikkaluartut massakkut nikeriartussanngormata. Sooq? Periarfissereeratsigit sulinissaannut, periarfissereeratsigit takutitsinissaannut suniarnerlutik. Sunianngippatalu, iliuuseqarusunngippata, Danmarkimut qinnuuloorneq, EU-mut qinersineq, taakku kisiartaat anguniariippassuk, taava soorunami uagut oqaaseqartariaqaratta. Taamaammat nuannersissaaq ulluni tulliuttuni naatsorsuutigaara Inatsisartuni ataatsimiinneq. Uanga ujartornikuuara ulluni tulliuttuni aamma Inatsisartuni ilaasortaqatikka Naleqqamiittut ikkussisarnissaat, ilissi aamma ilisimatillusi, sunaana sammigipput ullumikkut, qanoq inerneqarpa. Taamaammat qilanaarnartorujuuvoq, peqataatitsiniarsarinissarput, neriuppunga iluatsitsissasugut, ilissi naliligassarivarsi. Unnummut soorlu malugigissi, apeqqutisinik, apeqqunik tigusinngilanga. Sooq? Aallartisalaarniarlugu imatut livertarnissaq. Akuttutsinnikuugamik, taavalu ataatsikkoqqissaaq suna tamaat tiguniarutsigu, sivitsussaaq, taavalu immaqa aamma aqagu aallakaatitsinissaraluarpoq sussaaginnassallugu unnummut sivisunikuunermut, aamma ilaqutaqartugassaagama ornilaarusussagakkit. Taamaammat unnummut sivisuallaanngitsumik taamatut 40 minutsit missaanni aallakaatitsilaarniarlunga eqqarsaatigisimavara. Tulliani kommentarit eqqarsaatigisakka, eqqartukkakka nuisiinnassaat TikTokimiippat killormullu ujartulaassavara, kisianni aamma Inatsisartuni ilaasortaqatikka peqataasarnissaat qulakkeerlaarniassagakku. Taamaammat ullut tulliuttuni neriuppunga malinnaajumaartusi, naluara mobiilikkut misilittassaneripput imaluunniit qarasaasiat atussanerigut, imaluunniit qanoq aaqqissaneripput, malinnaaniarisi. Piumagussi kommentarini, Facebookimiikkussi, YouTubemiikkussi, imaluunniit TikTokimiikkussi, allattarsinnaagussiuk suna malinnaavigisarnerlugu annerusumik. TikTokiuppat, Facebookiuppat, imaluunniit YouTube. Taava aamma malinnaaffigilaassavara sukkut pitsaanerusumik immaqa ajornannginnerusumik aallakaatitsisassanersugut, imaluunniit ilai TikTokikkoortut, ilai Facebookikkoortut. Neriuppunga taanna ajorissanngikkissi, qilanaarisorujussuuaralu imatut, aamma kommentarisi tigooqqittalernissaat, ilasseqqittalernissarsi. Sungiusimasarsi taanna ingerlatiinnassavara. Tassa apeqqutisi tigooqqaaffigigalugit imaanngitsoq, suna akerusunneruneriga, nalunngilarsi tamakkerniarsarisartussaagaluarpakka. Kisianni allamik aamma ilanngussinissaq eqqarsaatigaara. Taanna isumasiulaarusuppassi, tullissaani eqqarsaatigilaarisiuk. Qallunaatut aallakaatitsisarnissaq ujartorneqarpoq taamaasiortarsinnaanersunga. Tassami massakkut danskit tunngaviusumut inatsisaanut atsiortoqarnikuuvoq Qarsoq Høegh-Damimik atilik, naa, malinnaappaluuna qinngasaallarniarlugu. Naamik, kalaalertaqaratta aamma kalaallisut paasineq ajortut, malinnaasinnaanngitsut kalaallisut. Ilarpassui akeqqersimaartorujussuarmik Naleqqamut isumalioramik uisaalerisuusugut imaanni qallunaaluartuusugut ilaalu ilanngullugit. Tusagassiortunik taamatut oqarfigitittarami. Taamaammat ilaasa ujartoramik qanoruna livertarpit, qanoruna oqariartuuteqartarpit. Taava eqqarsarlunga immaqamiuna taanna misililaarukku. Ilissi nalunngisaqarpisi qallunaatuinnaq oqaasilinnik? Immaqa pisariaqartitsisumik qallunaatut livertarnissannik. Eqqissiineritsilu, qallunaatut liverniaruma allassavara sioqqutsisumik qallunaatut liverniarlunga. Misileernikuuara siusinnerusukkut, qallunaatuinnaq livertussaallunga kalaalerpassuit aamma apeqquteqaqattaartut paasinartumik. Tassami ammavunga taamatut apeqquteqarfigineqarnissannut. Kisianni ataasiarlunga allakkama qallunaatuinnaq aallakaatitsinerlunga inuit marluk malinnaasut. Ila killeqarpat malinnaarusuttut qallunaatut, sooq taava qallunaatut aallakaatitsissasunga. Kisianni uani soorunami qaammarsaaneq eqqarsaatigalugu ilarpassuisa pisariaqartippaluppaat qallunaatut aamma nassuiaanernissartik. Ilissi taanna tusarfiginikuuisiuk? Imaluunniit innersuussissagussi quppernera imaluunniit TikTokera innersuunniarisiuk qallunaanut malinnaarusuttunut, taava allaqqullugit liveleruma tulliani qallunaatut immaqa oqaasertaliilaarsinnaassallunga sunaana nassuiariga. Tassa unnummut tassunga killiliilaarniarpara Inatsisartut ataatsimiinnerit aallartinnerat, neriuppunga nuannisarsimasusi uattulli. Qujanarsuaq, arlaqartusi malinnaasuusi, assa atsanuuna takugiga uanga qupperninni 140 sinnerpai, uani firsiupput TikTokimi uani, ja, 400 sinnerlugit malinnaavusi massakkut. Tassa uanga takusinnaavara taava kissaatigineqarsimasoq imatut livertarneq. Neriuppunga likertassagissi, liveraangatta takutinniarlugu allanut livertugut. Taavalu aamma Inatsisartuni ilaasortaqatikka ila peqataatinnissaa qilanaarisorujussuuara, neriuppunga aamma taanna ilissi piumassagissi. Oh, Pukaq allappoq taavami tuluttut. Ilumoorpusi, aamma nunani allani arlalippassuit ujartorpaat tuluttut paaserusullugu susoqarpa. Kisianni uaniilaarpunga taamaasiorsinnaavunga, kisianni aamma malinnaasut taama amerlatiginngillat tuluttut. Taamaasiussaguma immaqa tusagassiortumik pilersaarusiorsiukkamik liveqatigalugu immaqa taamaasiorsinnaassaanga apersuitillugu tuluttut arlaanniilluunniit eqqarsaatigilaassuara. Kisianni qujanarsuaq oqaatigisarnut. Christian Christoffersen, ja, kalaallit, kalaallit, oqarutta, kalaallit, torrak, naamik tassa paasiinnarikkaakka tassa taakku. Ilaat kalaaleqatigut oqaatsigut annaanikuullugit inissisimasut, arlaannik paasisaqarnerorusullugu ujartuinnaq. Torrak, qujanarsuaq unnummut taamatut malinnaasinnaasimagassi, nuanneqaasi alianaappusi, qujanarsuaq kommentarerpassuarnut, unnummut tigooqqaaffiginianngilakka annerusumik soorlu oqartunga kisianni tulliani naatsorsuutigaara taamaasiussallunga. Qujanarujussuaq. How are you, Pele Broberg? Tusaliuk, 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 tusaliuk. Unnuk naalluarisiuk.